دروت و درہبات و سلام، رژن ء سرچمگ ء مراگش ء سرجمیں بلوچ راج ء من وشاتک گوشاں۔ من آں عبدالواحد وداریگ و منی دیم پہ دیم ء نندوکیں واجہ برجان بلوچ۔ دروت و درہبات و سلام رژن ء سرچمگ ء دیوان ء واجہیں برات و بانکیں گوہاراں، دگنیا ء ہرچ ہند و دمگی ء جہمنند ات، وش و وشدل و وژنود بات ئے۔ واجہ برجان، یک مزنیں باوستے، بحثے بنگیج بیتا، بانک کارینا جہانی ء تو گپ اشکتاں و واجہ مئے ماجد ارجمندی ء، اشی ء نبشتانک من تئی دیما ونت و انچو بانک زاہدہ راجی ء، اشی ء نبشتانک ہم کہ جوابا واجہ محمد پہرئی ایگا من شمئے دیما ونت۔ نی شما زبان ء بابت ء کہ اے زبان گوشاں کہ گار بیگ ء وڑا انت، شما چے گوشے؟ منتوار۔ واجہ ہرچ گپ و ہبرے کہ ما زانیں، مئے بستاریں، ہما گپ ء جنگ ء جہدا کنیں۔ ما واٹس ایپی پروفیسر نہ ایں واجہ۔ ما ہرچ ہبرے وتی دل ء ما وتی راج ء واسطہ بہتری سرپد بیں، ہمائی ء گوشگ ء جہدا کنیں۔ زیرگ و نہ زیرگ، اے فیصلہ ء منی راج بکن۔ اے گپ انت و لہتے خدشات انت و ترس انت و لہتے بیم انت کہ مارا آیوکیں ہما وہد ء واسطہ دئیگ بیگ انت کہ انگا آ وہد نیاتکا۔ ہاں۔ و مارا بیم ء آماچ کنگ بیگ انت کہ اگاں شما جہد مکنے تو شمئے زبان بزاں اے دابا اے نتیجہ ء رو کہ اے بانک کارینا جہانی ء گوشگ انت، تو ہمے ہما گپ ء تائید منی واجہیں برات ماجد ارجمندی ء بانک زاہدہ رئیس راجی ء ہم کتا۔ ہو۔ کہ بزاں آ بانک ء ہمے گپاں چہ آیاں منوگراں کہ انچوش اے ہبر ء امکان ہست انت۔ ما ہوں نہ گوشاں اے ہبر ء امکان نی، باریں باندا چے بی، ہاں۔ بلے چو ہوں بیت کن کہ بانک ء ہمے ہبر بے بنیاد بہ بنت، چو مہ بی۔ ہاں۔ اے ہوں یک نقطہ نظری نا۔ ہاں۔ نی بیا اے گپا کنیں کہ زبان ہما گاری ء ہبر انت۔ ما آدگہ زباناں چاریں کہ آیاں سرکاری سرپرستی حاصل انت و آیاں زر رسی۔ گڑا ہما زبانانی کہ سجیں امکان ء تجارتی زباناں، مذہبی زباناں، سرکار سرپرستی و فنڈے گوناں، آ زبانانی 100 سال پیسریگیں لبز و گال ہنی ہستاں یا اگاں نہ آہانی ہوں مٹ بیتگاں۔ آیاں و سجیں امکانات ہستاں، آیاں و سجیں چیز و سہولت و درست چیز ہستاں آسراتی۔ و آہانی ہم زبان ء 100 سال پیسریگیں لبز و گال مرچی نیستاں، 150 سال پیسریگیں انگریزی ء نیستاں، عربی ء نیستاں، فارسی جند ء نیستاں، اردو ء نیستاں۔ ہاں۔ اردو ء کبو کبو انی کئے گوشی؟ ہاں۔ کس نہ گوشی نا۔ یا سندھی زبان ہمے شاہ لطیف ء 400 سال پیسر کہ گوشتہ ہنی آئی سرپد بیوک چنچکاں، انچو کہ سید ء گوں ما چکاس بندی کہ دا سندھی آں، گڑا سندھی لچہ کار درو گونگ بیتاں، یکے ء لچہ گوشت نہ کو۔ ہاں۔ اے دنیا ء ہچ زبان ء 400 سال، 200 سال پیسریگیں رنگ و دروشم ء لبز و گال مرچی نیاں، آ مٹ بیتگاں، عوض بیتگاں۔ اگاں منی و چمداریں راجی آں ما، ما چمداریں، منی سرڈگارے کہ چاریں پنچ، سئے چار جاگہ ما بہر و بانک آں و منی ترسینگ دنیا ء آسان تریں کاریں کہ بچا ما چنڈ چنڈاں، ما جغرافیائی حدوداں تہا بہر آں، ما استیں مذہبی بنیاداں بہر و بانک آں و ما انچو ذات و ذریاتاں تہا بہر آں و پدا دنیا ء سجیں زوراک و سردستانی چم سک آں منی سرا۔ نی ہر کسا یا لوپے گوں منی ترسینگ ء واسطہ کہ بچا تئی نجات اشی توک ء انت کہ تو بیا اے لوپا گٹا بکن، گڑا تو بزاں منی سوجاں گرے پزور بئے تو۔ آہو۔ گڑا تو تماشا کنے، بزاں ترا بچا، ترا سرکار حمایت نہ کن، بچا تی زبان ء لبز و گال پیسرگیں ہنی پشت نہ کپتگاں، پیرینہ کہ آ زانتگاں لبزاں تو نہ زانے، او تی زبان نبشتہ نہ بی، تجارت ء زبان نہ انت، سیاست ء زبان نہ انت، مذہب ء زبان نہ انت، تی زبان گار و بیگواہ بی، تو بیا منی منی رہبند و سیاہگ ء اگاں بزیر، گڑا تو موج کنے۔ گڑا تئی تماشا ایں، گڑا من تئی پشتا او لانکا بنداں و اوشتاں، و تو ملاں بئے، شاہی مرادانی منزلاں وتیگاں سر بئے۔ اے یک پندلے، اے یک لوپے کہ اے ڈولا کنگ و منی گٹا دئیگ واسطہ، گٹا دئیگ واسطہ اے کارا کنگ آیاں۔ بلے ایشی راستی گما ہچ سیادی نے۔ اگاں چو بیتیں، اگاں چو بیتیں گڑا ہمے راج و ہمے زباناں کہ سرکاری سرپرستی و زر و مال و درست آسراتی حاصل انت و اشاں گون انت، اشانی زباناں 100 سال کوہنیں لبز و گال پشت نہ کپتگاں و مرچی دگراں، گڑا منی وانگا زبان نا نبشتہ کنگ و وانگ و وانینگ سیمسراں و نیاتکا۔ منی ترسینگ دنیا آسان ترین کارے کہ منا ناتپاک کنگ، منی راجا گوں و منی براتاں گوں ناتپاک کنگ و ترس ء آماچ کنگ کہ چو بئے، چوش بئے، چوش بئے، ہنچیں گپاں کہ ایشاں راستی گما، بلکہ زبان استیں یک نیچرے، زبان ابرمے، زبان فطرتیں، فطرت ابرم توکا دست مانجنی کنگ، ابرم ہچ ڈولا آئی قبول نہ کائیں، چنڈیت و دور داں، آ وتی راستیں دروشما وتارا وتی مننگا کسی چمدار نہیں، نہ منی، نہ بانکاری، نہ جہانی ئے، نہ دگہ کسی ئے۔ آ وتی راہ ء وت درگیجان ء روان ء، مرچی تئی ہیال ء اے بس راہشونی ء تچکیں کہ کسے وتی راجے کاں، ہما وژنامی ء تاج ء سرا بی۔ و دنیا ء ہر وہدے راجانی بہتانی بدلینوک تچکیں و ہما راستیں گپانی دیما آروک کمو بیتگاں، یکے بیتا، دو بیتا۔ راجانی، سرجمیں راجانی بہت بدلتا۔ ہاں۔ ہمن جہداں گوں۔ شری، شمے دل ڈڈی کہ شما چو دل ڈڈے، شما نہ ترسے، شما دل ڈڈی چی ایں کہ شما چو دل ڈڈے؟ دیم ء توار بندے گپ جنے۔ واجہ، ما گوشگا اتاں کہ شما دل ڈڈی ء سبب چی ایں کہ شما گوشے شما کہ من مترسیں باید؟ بچا، منی دابا، منی جاور حالاں چہ بازیں راجے کہ گوستاں نا، آئی جاور حال منا چہ باز بدتر بیتگاں نا، بلے ما گنداں کہ منی زبان ء چون صد ہزاراں سال منی زبان انیگینی نہیں۔ و منی زبان ہزاراں سالانی پندی برتگ و روچ مرچی منی زبان لبز و گال و بتل و چاچ و شعر و لچہ و شاعری درو زندگی منی دستا کپتا و دنیا ء 10 مستریں زبانانی گوما شمار بئیگیں۔ بزاں منی راج، منی زبان توکا ہما بودشت و بودناکی مان کہ آ گار 25 سال رند گار نہ بی۔ و پدا 75 سال پیسر منی زبان ء نبشتہ کنگ کتگیں منی بلوچی زبان توکا منا ہچ چیز دستا نہ بیتا۔ چند چیز بیتگاں، انگریزاں نبشتگاں، عرباں، اردواں و فارسی زبان مردماں نبشتگاں، من وتی جندے۔ بلے ہنی اے 75، 73 سال ء دیم پہ اینگو منی راج ء زانتکاراں، کواساں، پٹپولکاراں 700 سال ء چہ گیش ء مواد و کتاب و راجدپتر و گالبند و شعر و چاچ و بتل نبشتہ کتگ و ایر کتگاں۔ نی من انگت دلجمتر کہ منی زبان گار بیگواہ نہ بی، منی زبان اے منزل ء نرو نرسی۔ ہاں، لہتے من ء ترس ء آماچ کن کہ پرچے کہ من بہر بانکیں سئے چار جاگہ، سئے چار ٹکر تہایاں، من ہر کس وتی تب ء وتی حساب ء لوپ ء گٹا دئیگ ء واسطہ منی گمواری ء میدانے کہ بیا اے لوپ تو گٹا کو تو گڑا آزادی ء مزایا گندے۔ نی اے گموار ء من وتیگاں پجا کاراں، من زاناں نے۔ او اے منی ناتپاک کنگ دنیا ء آسان تریں کار ہیں، منی بزگیں بلوچ راج ء۔ پرچے کہ منی ملا ء منی زبان گون نہ ایں، منی تاجر ء منی زبان گون نہ ایں۔ من زاناں، وانگ و وانینگ ء زبان منی نہ ایں، رسانکدراں من ء بازیں دسترسی ء چوشینے نیست ایں۔ او ایشی ء ابید ہنگا من ء نے، او منی زبان ہا، او منی زبان ء گمواری واسطہ انچو مردم ء لانک بستا، گڑا من وتی حیرواہ بدواہ ء پجا بیاراں نا۔ ما پجے بیاراں کہ ما اگاں انچو پش کپتگاں، ایشانی مہربانی و کسی نہ بیتا نا۔ اے مرچی منی گمواری ہر کسی ء لانک بستا کہ بیا من تئی، تو پیسر تو کہ نہ بیتا اے، گڑا منی ہمے زبان نہ بیتا۔ مرچی کہ منی زبان ء حیرواہ ء، من ء سیاہگ ء، من ء، من نبشتہ کتگاں، وتی گال و گاریں لبز و گال پہریزتگ و ایر کتگاں۔ مرچی من ترسینگ گیشتر بیاں۔ مرچی ما گنداں آدگہ راجانی، بچار لہتے چیزاں گوں راستی ء ہچ سیادی نہ کناں نا؟ مثلاً لہتے سنگت گوشگ اے بیتا، داں بلوچ وتواجہ نہ بی، بلوچ ہچ زبان راست نہ بیت، سیاہگی راست نہ بیت۔ ما ہمے درور دا، مگو بچا دنیا ء باز زبان ہستاں کہ وت واجہی ء نے، بلے زبان زندگاں، نبشتہ کنگ باں، وانگ وانینگ باں، رسانکدرے ہا، انچو کہ مئے کردانی زبانے، انچو کہ سندھی زبانے، اشاں وت واجہی نے، انچو ملباری زبانے، یونیورسٹی ء سطح ء اے زبان وانگ وانینگ باں، بلے مارا ترسینتگے کہ داں کہ تئی ترا وت واجہی نہ رسی، تئی زبان دیم روی نہ کنت و وتارا منیت نہ کن۔ بچا اے زبان انت سیاہگاں وتارا چون منیتا؟ پدا لہتے سنگتا من گوشتا کہ واجہ، اصل چیز زبانیں، سیاہگ نہیں، زبان، زبان ہر سیاہگی نبشتہ کنگ بی، مسئلہ نہیں، مشکل نہیں، بس زبان اصلیں، سیاہگ نہیں۔ اے یک پندلے کہ منی ریپنگ واسطہ آیاں رچتا بیتا نا۔ اگن چو بی آ پارسی آ یا عربی آ یا اردو آ، ہر چوڑا لکھی، بلکھی۔ ہاؤ، بلکھی۔ ایشا مشکل نہیں۔ بلے نی ما بیا چاریں کہ زبان دنیا توکا وتارا منیتا گپتاری دروشما یا نبشتاری دروشما۔ ما گندے گپتاری دروشما دنیا زبان و سک دیریں۔ بلے نبشتاری دروشما ہرچ راج و زبان یا کہ وتارا منیتگ و وژنامی تاج سرا کتا، ہما زبان پش کپتگاں۔ منی زبان نبشتگ، منی زبان وتی تب توارے کن کو موتی راہ درگیتکا، ہنچو کہ انگریزا درگیتکا، ہنچو کہ تازی و عرباں درگیتکا، ہنچو ما ہوں درگیتکا نا۔ نی من گوشی کہ نی ما گندیں عرب ء یک گالواری ء، یک گالواری ء استاندارد جوڑ بیتا، یک گالواری سجیں عرب راج ء زرتا، کسا ایراد نہ کتا۔ ہاں۔ انگریزاں ہوں یک گالواری زرتا، وتی استاندارد کتا، جوڑ بیتا۔ مرچی منی سرا یکو میں بہتاما جنا سلیمان دگری، سلیمانی، رخشانی و دگہ گالواری گپ کرا، مکرانی و دگہ۔ اے چطور درستیں راج یکیں گالوار گو مشما، شما شریں علمی بنیاداں آدگہ سیاہگاں پرچے نہ چارے؟ او آدگر سیاہگاں، انگریزی ء اور عربی ء، ہما نزوری مان ء، ہما نزوریانی بارگا یکے گپ نہ جاں، بانکاری نہ جہانی گپاں پرچے نہ جاں کہ انگریزی توک چیچو نزوری ہا، روچے آئی سرا کار کنگ لوٹی کہ آ بہتر ببی۔ ہمیں عربی ء، ہمیں فارسی ء توک چیچو نزوری ہا کہ مرچی عربی ء یا گالوارے جوڑ بیتا، فارسی ء وتی زبان بستار فارسی مرچی 70 درصد عربی ہیں۔ بلے آ گوشی ما انگریزی سرا کارا نے، ما بلوچی سرا کارا گڑا نے۔ بلوچی ما ہمیں دزبندی کنا کہ ترا آدگہ توش سیاہگ سید نزور ہے نا۔ گڑا تو آ نزوری سید کا زانے، انگریزی کو پارسی و عربی کا چیئے نہ زانے۔ تو ایشان نزوریاں بزان نہیں من گپ کنا۔ ترا این آ نزوری ہچ نہ این، آ منا چنگے نزورتراں۔ بلوچی سیاہگا چے نزورتراں۔ آ نزوری ہنچو بازاں کہ رچاں، ہمینچو باز فارسی ہے، فارسی ہے گالوا، تو آئی نزوریانی یا گپے بجائیں، روچی وڑا ما پہما ہو بانکا ہمیں زانشتی بنیاداں آدگہ زبان ہوں چارتگ و ٹپاستگاں، نی منی گمواری واسطہ لانکی بستا۔ ما گندہ بانک آ نزوریانی گپا یکیا ہوں نکاں، و منی نیمگا یکو گوشی کہ اے منی ہما شری ہوں آئی چما نزوریاں، شریان ناما ہوں نگری۔ ہاں۔ بس واجہ برجان، شما اے وہدا کہ شما چشیں پر امیدیں گپ جنگا ئے، شما چنچو کجام داں سیمسرا چو پر امید ئے؟ اے واسطہ واجہ دوشی واجہ ڈاکٹر علی اکبر فرانسا چہ ویڈیو دیم داتگا، آئی توکا واجہ ڈاکٹر، ہاں، واجہ حامد علی بلوچ گپیں۔ گوشی ما شتگاں ہما دمگاں کہ سرائیکی زبان ء گپ جنوکیں بلوچ مرچی لانک ء بستہ کہ ما وتی زبان ء پدا وانین و دربریں، یاد گریں۔ چہ اے امیدی گپے نا کہ آیاں اے مارتا کہ ما وتی زبان ء پدا یاد گپت کنیں و مئے زبان ء بایدیں ما یاد بگریں۔ پدا کراچی ء ڈولیں یا ملکی ء من درور ء دیاں واجہ ڈاکٹر رمضان بامری گونے۔ زبان ء دیمروی ء بچار شی چک اتکا صوب سر گوشتی ابا جاور حال نگیگاں۔ ہاں۔ نی کراچی ء چک ہم اے گپا سہیگیں کہ جاور بزاں حالات خراب نہ گوشی۔ ہاں۔ آ گوشی کہ اب ہمیں وش ء جہداں چہ ہمیں بلوچی نوکیں جدید ٹیکنالوجی کہ اتکا، ہاں۔ ہمشی ہیر برکتاں مرچی اود چک ہوں گوشی ابا جاور حال نگیگاں۔ ہاں۔ بزاں ہما بلوچی ء نیمگا اے بلوچی لبز و گال گوشاں کپتگاں۔ ہاں۔ او ہنچو دنیا ء دگہ کنڈ و دیر دراجیں ہند و دمگاں بلوچی ء لبز و گال شتا رستگاں و ہما راستی دیما اتکا کہ ما ہرچ گالواری ء گپ جنوک ببیں، ما دگرے گپا یک دگرے گپا پہمین و سرپد بیں، مارا ہچ اڑ و جنجال و دگری نیستیں کہ آ وھدی مردماں گوشتا کہ ما پلان گالوارا ہچ سرپد نہ ببریں چی گوشی۔ ہاں۔ نی مرچی ما گندیں کہ مئے سیاہگ ء واسطہ عبدالستار بگٹی ء ڈولیں مردمے کوہ سلیمان ء دمگا کاریں، بلکیں ہزارانی تعداد ء آئی ء سیاہگ وانینتگ و آدگہ مئے برات گواراں لانک بستہ پہ سیاہگ ء وانگ و وانینگ ء۔ ہاں۔ بزاں اے امیدی گپاں۔ و ہمے دابا ما گندیں افغانستان بابت، افغانستان، اودا ہوں بلوچی واسطہ باز جوانیں کار بئیگیں، او اودا ہوں عبدالرحمن پہوال ڈولیں یک زانتکاری ء۔ خیر، انگا آئی سیاہگ کم کہ دگرے، بلے بلوچی واسطہ کاریں و دیمترا ما واجہن گما گپ و حال ہیں کہ ما انشاءاللہ یک سیاہگی ء رندگیری کنوک بئیں۔ و ہمے دابا ما ادا وتی دمگے گپا جناں، ادا کہ ما جاہ منندیں، ہاں۔ مرچی ہزاران تعداد ء اے ورنایاں کہ لانک بستا، مرچی بلوچی سیاہگ ء راست نویسگ، وانگ و وانینگا لانکش بستگ و وانینتگے او آودی بیتگاں 200، 500، 1000، 2000، 3000، 4000، انی بلکہ 8، 10000 ء گیش ہما مردماں کہ دربرتا گیشتراں و اے درستنی لانکا بندنت پہ وتی سیاہ زبان وانگ و وانینگ واسطہ، اے امیدی گپاں۔ ہاں۔ نی ما گندیں اے سجیں گپاں مئے دیر دراجیں ہما مردماں کہ لوپ اڈ کتا بیتا کہ ما اے لوپا گوں اے بزگیں راج ء لہتے مردماں پسینت بکنیں، ریپینت بکنیں، نی آ وتی بے سوبی ء چمان وت گندگایاں۔ نی بازیں سٹ دورے کنگایاں تو بازیں گپ و حبرے پیم کنن تو مئے ریپینگ واسطہ یا ترسینگ واسطہ۔ بزاں شمئے دل ڈڈیں کہ مئے زبان انشاءاللہ گار نہ بی۔ انشاءاللہ مئے زبان گار پیس انچو ہزاراں سالاں چہ کہ گار نہ بیتا، نی آئی دیم پہ انشاءاللہ پہ امیدیں او دیم پہ بودیں۔ پہ بودیں، پہ بودناکی ایں او پہ تپاکی ایں۔ نی راج سے گیشتر سرپد بی، گیشتر زانت۔ او ہر چیز ء ما دل ء وش مہ کنیں، انچو مارا جہد کنگ لوٹی۔ ہاں۔ وتی اوپار گوما، دیر پکری گوما، او جہد گوما، جہد ء وتی ہمراہ بکنیں او دیما جنزان بکنیں۔ واجہ منتوار شمے کہ شما ما اے بحث و باوستہ شما ہوں وتی دوئیں دانک گوشتاں او گوں ہمے دانکاں ما چہ وتی نی ما اے گپا گوشاں واجہ، ما واٹس ایپی پروفیسر نہ ایں۔ مارا گوشی کہ مارا ہوں ہمے دردیں دلا کہ وتی راج ء، وتی زبان ء، وتی برات ء، وتی سرڈگار ء، مارا ہمے گپ، ہمے دردیں کہ مارا پرمائی کہ ما چار گپ بجنیں۔ دگہ ما زانیں، مئے گپاں توکا بلکیں نزوری ہا، مئے گپاں توکا بلکیں ہما چیز مباں کہ مردم ہر کسی دلا نشت بکناں، بلے اگاں گوں راستی ء ہمگرنچاں، انشاءاللہ دلا ننداں۔ واجہ منتوار، گوں ہمے دانکاں ما چہ وتی راج ء موکل لوٹیں۔ زندگ بئیں، گندگ بئیں۔ زندگ باتیں، گندگ باتیں۔ گوں ہمے دانکاں ما شمارا اللہ ء گنج رحمتانی باہوٹ کنیں۔ اللہ ء میارے۔ منتوار۔